Bismillahi, en mbi'a en ngetti Allah, Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋgiiɗo, hokki en njamu e juutal balɗe, naa be baawɗe men, naa sembe men, naa ƴoyre men, naa jawdi men, naa asli men, naa laamu men, naa anndal men, naa ko ɗume meeɗen, e waɗi en bani. Ngam Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋgiiɗo o wi'i: "Ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'buduni." Mi tagaay ginnaaji be ɓiɓɓe Aadama en fuu, ko ɓiɓɓe Aadama en be ginnaaji fuu, illa ngam ɓe ndewammi. To en mbi'i en mbolwan haala deydey neemaaji ɗi Jawmiraawo neemini dow meeɗen, enen ɓiɓɓe Aadama en, haa wari en njotti en tawaama enen bo en ngaɗi hakkiilo en ɓiɓɓe Aadama en, haa en laati bani, haa en laati en ummaatoore Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, haa wadde en, en laati en ummaatoore ragareere, haa hoosi en wukki en nder laatiiɓe jeyaaɓe Allah, laatiiɓe taaniraaɓe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, haa wukki en, haa wari en, en ngaɗi en laati ba en ngoni ɗo. To en mbi'i en mbolwan gettooje maajum diga mutugo naange haa yahugo fuɗugo maange, gettooje man ɗe timmataa. Illa en mbi'a sey en mbolwa wolde fuu a dunƙule, en tama en cakkina tan, mo faamata faami, deydey no en ngoni ɗo, waato ɗum moƴƴere ma pindirnde Jawmiraawo tagɗo, tedduɗo ɓaŋgiiɗo, waɗi en dow muuɗum, nde laati nde ɓii Aadama fadda a waɗanno ko ɗume, a yeenanno ko ɗume, a heɓataa ɗum illa ɗum moƴƴere Jawmiraawo tan. Kan Jawmiraawo wi'ata: "Innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha'u, wallahu zul fadlil azim." Moƴƴere haa junngo Allah woni. Mo Allah moƴƴani, moƴƴi haa abada. Mo Allah moƴƴanaay bo, bana Shehu wi'ata, waato, siwa man qala naaji asira hawa'i. Waato dahaaɗo mo giɗaaɗo yonki mum dahi ɗum, waato shi kenan, wa ahlu zamani faza kulluhum raqiyan, siwa man qala nahaji asira hawa'i ko asira hawa'i. To ngam maajum, moƴƴere nde Jawmiraawo waɗani en ɗo, sey en ngetta Allah dow maajum. Kafin en fuɗɗa, waato, janngo tahani'a, lallay harka mawludu naane ma ko won bote yeeɗitingo jemmaare danyeego Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ngam ɗum ɓeddana en yidde hakkunde meeɗen be haa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kala nde a yii ɓii Aadama, man ahabba shay'an yaksuru zikrahu. Ko nde ɓii Aadama yiɗi huunde, o ɗuɗɗinan innugo nde. To enen bo Annabiijo ɗo kanko giɗaaɗo meeɗen. Kanjum watta walaa ko mbaaweten waɗango mo ni illa mantugo mo: Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulallahi, ya Habiballahi, ya Safiyallahi, ko nandi be maajum. To en ɗuɗɗini innugo ɗo, kanjum hollata en enen ɗo e yiɗi duɗaaɓe Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To kadi naa ɗum kayeefi en taƴi deydey barnaamiji mooɗon haa mi wi'i laatiiɗo ɓinngel meeɗen, taanirayel meeɗen, janngana en Qur'aanu, o laati bo o koɗo naa o koɗo. Ngam to goɗɗo anndaa mo, baaba maako, kanko won penuɗo waddugo fayla haa lesdi Ganye, kanko on Moodibbo Aamadu. Daga Ƴoola bo o ifti, o warti leddi ɗo, o ɓii Ƴoola, ko moye anndi mo, baaba Maala Saadu ɗo, ɗum ɓii Abba Murtala. Ngam ɗume? Waato, man lam yu'raf fal yu'arrif nafsahu. To goɗɗo o anndaaka, o anndina hoore maako, ngam anndingo hoore maako ɗo ɗum boɗɗum masin haa meeɗen, ngam nyande feere ɓadima goɗɗo fotta be maako, wi'a: "Lallay ɗo ɓii Abba Murtala, taaniraawo Moodibbo Aamadu." Kanko bo fuɗɗi waddugo hayru haa leddi ɗo. Haa hannde ɗum wari ɗum yaaji haa ɗum yotti haa ɗum yotti ɗo. Asee lallay o jurorteeɗo, ndaa saare maɓɓe ɗon ɗo. To kadi ngam maajum ɗum goɗɗo on jurorteeɗo, naa kayeefi nde mi yii mo o koɗo meeɗen, mi wi'i lallay o wara o meemana en Qur'an deydey ko Allah waawni mo, o faamna en. Ɗo naa ɗum kayeefi. To ngam maajum Allah laamiiɗo barkiɗin jama'aare deydey yaalirnde, be deydey no Maala Adama jaɓɓori hoɓɓe meeɗen. Miɗo seyori be jaɓɓama ɗum o jaɓɓi hoɓɓe meeɗen, e laatiiɓe ɓiɓɓe leddi, ko nandi ban danye ciddon, e ko wurti yaasi leddi, local Cellen en, Guyub en, ko nandi be maajum haa Ngawndere, butu mere ni, nokkuuje bombongiiji feere feere haa local Mambila, nokkuuje feere feere, bana ka mi wi'i kala huunde fuu waɗe sowe a dunƙule. Ngam naa ɗum huunde wiigo ɗum limtan wayne en waɗi daga kaza, daga kaza, daga kaza, local Towngo, toy toy waɗi daga kaza, daga kaza, kanjum ma ɗum timmataa. To kadi ngam maajum ɓe pat maɓɓe, mi ɓeddi yettugo ɓe be deydey himmaaji maɓɓe, ɗawayniyaaji maɓɓe, ɗi ɓe acci ci'eeji maɓɓe, be welgo ɗoyɗi jemmaare nde, be be'itte boɗɗe, be nyaamduuji boɗɗi, ɓe acci ɗum pat maajum, ɓe nasti mootaaji maɓɓe be gulɗum, be wolaani ko wola, haa ɓe ngari haa ɗo, ndaa haɗeego ɗoyɗi, ndaa soynde nyaamdu, ɗum pat maajum ngam ɗume waddi ɓe? Ɓe mbi ɓe ngara hannde ɗo, ɗum nan ɗum yeeɗitinan jemma danyeego Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, haa yonnde Ɗaahiru, haa Ganye. Way ɓe ngaran belɗum man, waato naa yonnde am on ngari, haa yonnde Allah. Ngam Ɗaahiru ko walaa no foti, en pat en potan. Koo ma la Allah on ɓuratam. Ngam koo moy ɗaɓɓitan barka banndum. Ndaa aaƴi a ɗo yi'a hoore ma a goɗɗo fu naa a goɗɗo. To ngam maajum onon warɓe, min ma wallahi mi ɗon toro Allah, Allah hokkam barka mooɗon. Onon warɓe, mi ɗon toro Allah, Allah hokkam barka mooɗon. Mi ɗon toro Allah, Allah hokkam barka mooɗon. Ngam ɗume goɗɗo on o ƴummi o seeki nokkuuje feere feere haa o wari haa ɗo ngam heɗitaago taariha Annabiijo sallallahu alaihi wa sallama, be mantooje Annabi sallallahu alaihi wa sallama, be ko waalete huweego haa pellel ɗo. Ay, ooɗo ɗo, da to a wonno njooɓaare a dillan a tawoya mo ngam a heɓa barka maako. Amma lakin Jawmiraawo non non aarti waɗi koddirooje muuɗum, soggi ɗe banni. Ma ijtama'a qawmun illa lahu imamun. Yimɓe mooɓata ko daa ɓe ɗiɗo, ɓe waɗan ardotooɗo juulana ɓe. To kanjum tan ɗum alaa misaalu man tan, ɗuuɗi heewi ardotooɗo ɓura ardiiɓe, ɗuuɗi heewi ardaaɓe ɓura ardiiɗo. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Baka en mbi fadlu haa junngo Allah woni. Koo moye wo'ina gikke muuɗum, bana Annabiijo wi, "Husnu zanni billah wa husnu zanni bi ibadillah." Walaa bana maajum wooɗugo, koo moye wo'inana banndum gikke boɗɗe ngam koo moye heɓa barka banndum. Wargo meeɗen en ngiitindira banni, koo moye yi'a banndum, o yi'a, o yi'a, o yi'a ɗo, kanjum tan fe'i en. En pat meeɗen jotta en ɗon njara ndiyam laatiiɗam ma'anawinkeejam. Ndiyam ma'anawinkeejam, laatiiɗam kebbinoojam annooraaji nder ɓerɗe meeɗen, en ndilla en laaɓɓe, en yaafaaɓe, en yerdaaɓe. Kanjum sababu man ko hawtata en ɗo. To kadi alhamdulillahi, Allah jaɓan en kuuɗe meeɗen, Allah waɗ kuuɗe men jaɓaaɗe. Kuuɗe men jaɓataake illa Jawmiro aarti hoddiri bani ɗo, e waddi en, mofti en bani ɗo, ɗi nana Allah aarti hoddiri kuuɗe men jaɓaaɗe. Mo kuugal mum jaɓaaka, yaalirtaa pellel ngel. Allah jaɓan en. Amin. Ɓadiima woɓɓe ngaraayno naane deydey no wi'a haala du'a meeɗen njamndi 8. Lallay non ɗum siryi. Ngam bo ta en mbi'a, ta goɗɗo wi'a en yawɗini. Ngam ɗume Annabiijo ɗon wi'a, "Man jama'a annasa fal yukhaffif." To goɗɗo mooɓi himɓe, o hoynana ɓe. Ngam koo moye be laru mum. Nden bo en ndaara yanayiiji gondaaɗi jotta, to naange fuɗi ni, gulɗum fuɗi. Diga jemma man ma ndaa gulɗum en ngondi. To noy to ɗum nyali ni, himɓe torroto. A warno ngam a heɓa hayru, on puɗɗa wiigo, "Kay, naange ɗuuɗi, en nyali ni, en nyali ni." A yi ngam maajum, to en ngaɗi law nokkuuje goɗɗe feere, to ɗum juuli subaha, ɗum waɗi laazimi, naange fuɗi fuɗaay ɗon, ɓe ngatta du'a maɓɓe, shikenan. Fay sey mawri. Laylatul mawlidi ɓe wi, naa naharul mawlidi. Laylatul mawlidi. Himɓe paama ɗo. Ta himɓe mbi'a ɗo do'i law naane ma, jemmaare mawlidi kam, yeeɗitingo nde woni hayru man ɗon, ɗum falalaaji man pat mbolwa nder maare ɗo. To kadi wiigo jooɗo haa naange nyalwa, ko heɓaaka bako waala weeta, to nyalwi man bo nden kam keɓal man ngal timmidita. Ngam maajum to weeti koo moye to hooti, to warti bako no taarori pat mi wiino njamndi 7 ma mi tawi tata a yi en mboowaay law law. Amma nokkuuje goɗɗe ɗi ɗon mi anndi, to ɗum juuli subaha ni, ɗum waɗi laazimi ni, sey ɗum wurto ɗum waɗa ɗum jooɗo ɗum do'o tan. Yar, warɓe wari, ɓe waraay bo wari. Shikenan, naane ma kamɓe kay waali, yaaligo jemma man waala weeta, to weeti ni shikenan goɗɗo lootaako du'a man ma. Kala ko heɓete pat heɓaama nder jemmaare man. Shikenan, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.